On bèl bonjou tout moun, jòdi lendi 3 avril 2023. Ti lèson-la ka kontinyé. Lèson niméwo 2 la, an moman kapital. Nou koumansé-y samdi é nou ka kontinyé. Pou jòdi-la, tit a lèson-la sé Déviré a Gason a nonm-la. Déviré a Gason a nonm-la. É pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, i toujou ka twouvé-y adan Apokalips 14, vèsé 14 a 15, sé toujou osi vèsyon Louis Segond la kè nou ka li, i ka di nou sa, vèsé 14. An té ka gadé, é mi, té tini on gwo niyaj blan, é anlè gwo niyaj-la té sizé on moun ki té ka sanm sa kè sété on gason a nonm, é i té tini anlè tèt a-y on kouwòn an lò, é adan men a-y on fosil koupan. Vèsé 15 la. É on dòt zanj sòti dè tanp-la ka hélé épi on lavwa fò pou sila ki té sizé si gwo niyaj-la: Voyé fosil a-w alé, é mwasonné, paskè lè-la pou mwasonné la rivé, paskè mwason a latè-la i mi. Mi, sé lè-la pou nou priyé avan kè nou koumansé ouvè pawòl-la. Papa, mèsi pou lèson-la kè nou kay vwè jòdi-la. Ouvè entèlijans an nou, ouvè lèspri an nou, é kè nou vwè klè adan sa kè Lèspri a-w ké di nou. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Apokalips 14 tini adan-y dé pasaj klé, dé mésaj a sé dènyé jou-la kè Sényè-la ka voyé pou pèp a-y é pou tout latè-la. Mé an mitan tousa, ka i tini? Ében, tini déviré a Jézi. Pwomès a-y kè i ka tyenn. Mak 14, vèsé 62. É zòt ké vwè Gason a nonm-la sizé adwèt a pwisans a Bondyé, é ki ka vini si sé gwo niyaj a syèl-la. Konyéla, nou kay li Apokalips 14, vèsé 14, pou vwè ki dénominasyon kè yo ka sèvi èvè-y pou palé dè Jézi pou déviré a-y si latè-la. É dapré zòt, poukisa Jan ka sèvi épi dénominasyon-lasa pou Jézi, pou di kè sé Jézi? Apokalips 14, vèsé 14 ka di nou: An té ka gadé, é mi, té tini on gwo niyaj blan, é anlè gwo niyaj-la té sizé on moun ki té ka sanm sa kè sété on gason a nonm, é i té tini anlè tèt a-y on kouwòn an lò, é adan men a-y on fosil koupan. Alòs, Jézi ka sèvi èvè dénominasyon Gason a nonm-la pou di kè sé li 82 fwa adan sé évanjil-la. Sété yonn adan sé dénominasyon-la kè i té pisimé. I sèvi épi kon on èksprésyon lanmou pou kè i sa idantifyé a nou. Sé on Sovè ki ka konprann nou, ki viv tantasyon kè nou pasé, é sé bout rèd an nou la, i viv yo osi. I sé Gason a nonm-la ki ka déviré pou woumennen nou an kaz-la. Jézi-lasa ki ka vin pou sové nou. Zòt sav kè sé menm Jézi-la ki viv èvè nou? Wi, sé menm Jézi-la. I kalifyé, o mézanmi, i kalifyé pou rachté nou paskè i divini yonn adan nou. É malgré sa, kon yonn adan nou, i kenbé tèt douvan tout raj a sé tantasyon a Satan-la, é asiré pa pétèt i gannyé. Konyéla nou kay li dé pasaj ki ka twouvé adan Lévanjil a Matyé si Jézi, é vwè ka i ka aprann nou si Gason a nonm-la. Matyé 16, vèsé 27. Kòmdifèt, Gason a nonm-la ké vin adan glwa a Papa-y, épi sé zanj a-y la. É alòs, i ké okipé dè chak moun dapré mannyè-la kè i aji. Matyé 24, vèsé 27 é vèsé 30. Vèsé 27 la. Kòmdifèt, kon zéklè-la li menm ka pati pa asi ovan, pou parèt jiska koté wès la, sé konsa kè déviré a Gason a nonm-la ké fèt. Vèsé 30 la. Alòs, manifèstasyon a Gason a nonm-la ké parèt adan syèl-la. Tout sé pèp a latè-la ké plenn yo, é yo ké vwè Gason a nonm-la ki ka vin anlè sé gwo niyaj a syèl-la, épi anpil pwisans é glwa. Matyé 25, vèsé 31 é 32. Vèsé 31 la. Lè ou vwè Gason a nonm-la ké vin adan glwa a'y, épi tout sé zanj a'y la, i ké sisit si twòn a glwa a'y. Vèsé 32. Tout sé nasyon-la ké sanblé douvan'y, i ké séparé yonn é lòt, kon bèjé-la ka séparé sé mouton-la é sé bouk-la. Wi, adan tout sé vèsé-la, pa ni a twonpé'w pou di kijan kè Gason a nonm-la ka vini é ka i ka fè. Sa té klè. Mé rimaké kanmenm sa adan sé pasaj-lasa. An prèmyé, Jézi, Gason a nonm-la, i ké vin adan glwa a'y épi sé zanj a'y la. Dézyèmman, nou vwè osi kè i ké séparé sé mouton-la épi sé bouk-la. É la, sé on jijman kè i ka fè. Séparasyon pou on jijman. Twazyèmman, sa ki la pou sé nasyon-la é pou tout limanité-la ké désidé pou tout tan. Wi, pou sé tan-la ki pa tini lafen. Désizyon-la ké tonbé. Wi, fè lidé a zòt travay si èksprésyon-la, Gason a nonm-la, é si sa kè i ka di si imanité a Kris. Malgré lèfèt kè i sé Bondyé, i divini yonn adan nou, i divini kon nou. Mé diférans-la ki tini épi nou, sé kè li, i pa janmé fè péché. Ki bèl èspérans kè Gason a nonm-la ka ban nou dè konnèt lanmou a Bondyé pou nou, é dè sav kè i ka konprann jan kè nou ka pran so, é kè i pé ban nou laviktwa. Lafanmi, sé si sa kè nou ka bout pou jòdi-la, bèl lèson-lasa. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil. Mèsi anpil pou Gason a nonm-la. Wi, sa ka palé pou nou, Gason a nonm-la. Kè Gason a nonm-la pa divini sèlman èksprésyon kè nou pisimé la, mé kè nou ka viv osi totalman jan kè Gason a nonm-la di kè fò nou viv, kè fò nou èspéré an li, èspéré an Gason a nonm-la. Paskè Gason a nonm-la sipòté sa kè nou sipòté é i gannyé. I viv èvè nou é i gannyé. I idantifyé a nou pou pran tou sa kè nou té ka pran, pou sipòté tou sa kè nou ka sipòté é i gannyé. Wi, Gason a nonm-lasa, menm si i idantifyé a nou, pou sa ki dè palé dè'y, rèspèkté'y, paskè Gason a nonm-lasa sé Jézi Kris li menm. Sa pétèt tantan dè di kè i vin fè nonm, i vin fè nonm si latè-la. Sa pétèt tantan dè di kè sé on pòz nonm kè i tini an kò a'y. Rèspèkté'y, i fè byen plis ki sa, i sé Jézi Kris. I ka rèsté sen. É i montré sa i té ka vo, i montré valè a'y si kwa-la. Wi, Papa, mèsi pou Gason a nonm-lasa kè nou ka atann kè i déviré, pou kè i pran nou èvè'y, pou kè la i yé kè nou twouvé nou osi. I pa fè tou sa pou ayen. I fè tou sa pou nou paskè i enmé nou. Bondyé vé vwè tout fanmi a'y alantou a'y. Annou kouté Gason a nonm-la. Gason a nonm-lasa, an pon jan ou pé pa di kè sé on lenj san nonm. An gran fransé ki vé di kè sé on kréyati vèl, ki vé di ki lach, ki tou sa ou vé, fèb, tout sé biten-lasa, non. É menm définisyon-lasa vé di kè sé on lenj vid, non. Gason a nonm-lasa, jiskalèkilé, i plen pwisans. I mò, i résisité é i sisit adwèt a twòn a Bondyé. Mèsi anpil, Papa, pou Gason a nonm-lasa. Mwen priyé an non a Gason a'w, jistèman. Sé sa menm.